ཇུ་ལེ། ད་དེ་རིང་ངུའི་ལག་ན་ཡི་ཨོ་པོ་མོ་བཱལ་ཅིག་ཡོད། དེ་ནས་སེམ་སུང་ལ་བ་ཡོང་འདུག་ངོ་དེ་རིང་ཉོ་རྒྱུ་ལ་ད་ཅི་ཟེར་ལབ་ན་ཡིན་ཟེར་ན། དེ་ནས་ད་སང་སེམ་སུང་མོ་བཱལ་དང་ཨོ་པོ་རང་འོ་དེ་རྒྱུ་ལ་བོ་ཊི་བཙུགས་སུ་ཡོང་པ་ཡོང་མི་འདུག་པ། བོ་ཊི་ལ་བཙུགས་སུ་ཊའིབ་བཟོ་ཉན་ག་པ། བོ་ཊི་ཕོན་ཊི་བཙུགས་ཁྱོང་དགོས་ཞུ་པ། འོ་དེ་ངོ་ཉིང་སེ་ཅིག་ལབ་ན་ཡིན། དེ་ནས་འོ་ཡི་ཡིན་ཅེ་ཨོ་པོ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་སེམ་སུང་ལ་བ་འོ་ཡི་ཡོང་འདུག་ད་ཉོ་རྒྱུ་འོ་ཅེ་ཅིག་ལོ་ལྟ་རོགས་ཞིག་ངོ་མགོ་ནས་ལོ་བཤད་ཡིན། ད་འོ་དེ་ལ་དང་ཤོས་ལ་ཉོ་རྒྱུ་ཡི་པི་ལེ་སི་ཊོར་ལ་འགྲོ་དགོས་ཞུ། པི་ལེ་སི་ཊོར་ལ་ཁྲིད་བུ་ཅི་ལོ། དེ་ནས་ཡི་རུ་ད་ཅི་སར་ཆི་བཟོ་དགོས་ཞུ་པ་ཟེར་ན་ཨེགས་པི་ལོར་ཡི་ཀི་བོརཌ་ཟེར་མི་འདུག་པ་ཡི་རེད། འོ་ཡི་ནས་དགོས་ཞུ། གལ་ཏེ་ཨེགས་པི་ལོར་ཡི་ཀི་བོརཌ་མེད་ན། དེ་ནས་སྔོན་ལ་ཨེགས་པི་ལོར་ཡི་ཀི་བོརཌ་ཟེར་ཉོ་རྒྱུ་ཊའིབ་བཟོས་ཅི་ལོ། དེ་ནས་ཡོང་ང་ཁོ་སར་ཆི་བཟོས་རང་ན་འོ་ཡི་ཡོང་ང་། དེ་ནས་འོ་ཡི་ནས་ད་འོ་ཡི་ཨེགས་པི་ལོར་ཡི་ཀི་བོརཌ་བ་རྒྱུ་ཡིན་ནས་ལོ་ཨིན་སི་ཊོལ་བཟོ་ཅེ་ཆེ། ད་ཨིན་སི་ཊོལ་འགྲོ་རོགས། ཁོའི་ཊོ་ཊལ་སའིཛ་ཅོ་བི་པོའིནཊ་ཨེཀཡནོར་ MB འདུག་ཡི་རེད། ད་འགྱོ་བ་འགྲོ་རེད། ཡི་རེད། 14 17 པར་སེནཊ་བུད་ཚར་སོང་། 20 པར་སེནཊ་བུད་ཚར་སོང་། ད་འོ་ཡི་ལ་མི་ནམ་བ་དེ་བོ་ཊི་ཇིབ་ཅེ་ལས་ལ་མོ། བོ་ཊི་མི་ནམ་བ་དེ་ཊའིབ་བཟོ་ཅེ་ལས་ལ་མོ། དེ་ནས་འོ་ཡི་ངོ་སེམ་སུང་མོ་བཱལ་ལ་བ་བཟོས་པ་ཡིན་ཅེ་འོ་ཡི་ད་སང་ཨོ་པོ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ན། སེམ་སུང་མོ་བཱལ་ལ་བ་མི་ནམ་བ་དེ་ལས་ལ་མོ་ཆེ་ཡོང་འདུག་ཡི་མགོ་ནས་ལོ་ཏིང་སུ་པ་ཅག་ངོ་ཉ་རྒྱ་ལ་བཙུགས་སུ་ཡོང་འདུག་པ། འོ་དེ་སྟོན་དིན། ད་མདང་དེ་ཚོགས་ཀྱི་ཡི་ཝཊས་ཨེབ་གུ་རུབ་ཅིག་བཟོས་པ་ཡིན། བོ་ཊི་ལེང་གུ་ཨེཇ་ཕི་ལ། འོ་དེ་ལ་དེ་ནས་མི་མང་ཆེ་ལ་ད་ཡི་ཨེབ་མེད་མཁན་སོང་ལ། བོ་ཊི་མེད་མཁན་སོང་ལ། བོ་ཊི་ལ་འབྲི་མི་ཉན་ག་ཡིན་ཅི་འདུག་དེ་ནས་ངོ་དེ་རིང་འོ་ཡི་བི་ཌི་ཡོ་དེ་འོ་དེ་ཕི་ལ་འཇར་ཟ་ཡིན། ད་ཡི་རེ་ཨིན་སི་ཊོ་ལིང་འགྲོ་རོགས། ད་ཨིན་སི་ཊོ་ལིང་བུད་ཚར་སོང་། ཨིན་སི་ཊོལ་ཟེར། དེ་ནས་ཨོ་པན་ལ་ནི་གུ་ཆེ་ད། ཨོ་པན་ལ་ནི་སོང་ན་ཁོའི་ཨེབ་བི་ལོ་གོ་ཟུ་ཁྲོ་པ་ཅིག་ཡོང་འདུག་དེ་ནས་ད་འོ་ཡི་རུ་ནས་ལོ་ཅི་པ་གི་ཞུ་པ་ཟེར་ན་ཨིན་ཨེ་བལ་ཨེགས་པི་ལོར་ཡི་ཟེར་ནས་གུ་ཞུ། འོ་ཡི་ལ་ཨོ་ཀེ་ཟོན་འདི་ག་ད་འོ་ཡི་ནས་ལོ་ཡི་རེ་ད་ཀི་བོརཌ་བ་རྒྱ་དམ་གུ་ཞུ། ཨེགས་པི་ལོར་ཡི་ཀི་བོརཌ་ཟེར་ཨོན་བཟོ་གུ་ཞུ། ད་ཡི་རུ་ཡུ་ཛི། ད་འོ་དེ་ནས་ལོ་ད་ Switch to Exploree ཟེར་ནས་གུ་ཞུ། ད་འོ་དེ་ནས་ཇི་ལོ་དེ་ནས་ཡི་རེ་ད་ད་སང་ TouchPal for Oppo ཟེར་མི་འདུག་པ། འོ་དེ་ལ་མ་ནན་ད་ཆེ་ཇི་ལོ་ཡི་ཨེགས་པི་ལོར་ཡི་ཀི་བོརཌ་ཟེར་སི་ལེཀཊ་བཟོ་ཡི་ཇི་ལོ། དེ་ནས་འོ་དེ་ནས་ལོ་ད་ཡི་ནས་ལེང་གུ་ཨེཇ་དམ་གུ་ཞུ་ད། ལེང་གུ་ཨེཇ་དམ་ན་ཡིན་ནོ། ད་ཡི་བུ་ལ་ཡོག་ག་བོད་སྐད་ཊི་བེ་ཊན་ཟེར་ཡོག་ག་བོད་སྐད་ཊི་བེ་ཊན། ད་ཙལ་ཅེ་ཁ་བ་དྲང་བ་ཡིན་ནས་ལོ་ཨུ་ཟུག་ཆེ་ཆེ་ལོ་ཊའིབ་བཟོ་ཡིན། ཊི་བེ་ཊན་ཡི་རེ། བོད་སྐད་ཊི་བེ་ཊན་ཟེར་ཡོང་མ་སང་འོ་ཡི་སི་ལེཀཊ་བཟོ་གུ་ཞུ། ད་ཡི་རེ་ཀམ་པི་ལི་ཊེཌ་བོད་སྐད་ཟེར། ད་སི་ལེཀཊ་བུད་ཚར་ཡིན་ནོ། ད་འོ་དེ་ནས་ལོ་ད་བ་རྒྱ་གང་བོ་ལ། ཝཊས་ཨེབ་རང་ཕེ་སི་བུག་རང་མེ་སེཇ་རང་གང་བོ་ལ་བཏང་ན་བ། དེ་ནས་མི་ནམ་བ་དེ་ལས་ལ་མོ་ཆེ་ཡོང་ང་། ཇེ་སེ་མན་ལོ་ད་ད་སང་ཡི་ནང་ལ་གུ་གལ་མི་འདུག་པ། གུ་གལ་ལ་ཨུ་ཟུག་སོང་ང་ཡི་རེ་ད། བ་རྒྱ་ད་སང་ཡི་གུ་གལ། ད་ཡི་རེ་ཀི་བོརཌ་ཨུ་ཟུག་ཁྲུ་བ་ཅེ་ཡོང་ང་། ད་ཡི་ནས་ལོ་ཡི་རེ་ཨིང་ལིཤ་ཨིན་ཟེར་མི་འདུག་པ། འོ་དེ་ཨུ་ཟུག་ཆེན་ཟུག་ཁོར་ཡོང་བ་བཤད་བཏང་ན་ཡི་རེ་བོ་ཊི་ལ་ཅེན་ཇི་བུན་ད་ཡི་རེ། ད་ཡང་འོ་དེ་ན་ཅེ་ཡང་དུ་བ་རེ་ཨུ་ཟུག་ཆེ་ཆེ་ལོ་བཤད་བཏང་ན་ཨིང་ལིཤ་ལ་བུན་ད། ད་བ་རྒྱ་བོ་ཊི་ལ་གུ་ཤི་བོ་ཊི་ཡི་རེ། ད་བོ་ཊི་ཡོང་ང་ཡི་རེ། ད་དང་ཤོས་ལ་ས་ང་ང་ས་སངས། སངས་སེ། ས་ང་ང་ས་སངས་སེ། ཡི་རེ་སངས། དེ་ནས་ར་ག་བཏགས་ག་ཡ་བཏགས་རྒྱ་ས་རྒྱས། ར་ག་བཏགས་ག་ཡ་བཏགས་རྒྱ་ས་རྒྱས་སེ། ཨུ་ཟུག་སེ་ཡོང་ང་ཡི་རེ། ད་འོ་དེ་ནས་ལོ་བ་རྒྱ་སར་ཆི་བཟོས་རང་ན། ད་བ་རྒྱ་ལོ་ཡི་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལ་བོ་ཊི་ལ་ཡོག་ག་མེད་ག་ལིང་ཨུ་ཟུག་སེ་ཐོན་ཡོང་ང་ཡི་རེ། ཡི་རེ་ད་ཡིན་ན་བི་ཌི་ཡོ་ཅིག་འདུག་ཀུན་བཟང་བླ་མའི་ཞལ་ལུང་ཟེར་ཅིག་འདུག་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཐ་སྙད་ཟེར་ཅིག་འདུག་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་ཞེས་པ་དེ་ག་རེའང་ཡིན་ནམ་ཟེར་ཅིག་འདུག་ཡི་རེ། འོ་ཡོད་ཟེར། ད་བོ་ཊི་ཡོང་ཚར་ཡིན་ནོག་ད་འོ་ཡི་བ་ཅིག་ཕེས་བུག་ལ་བཅུག་ཉེན་ཁ། དེ་ནས་ཝཊས་ཨེབ་ལ་འོ་ཡི་བཏང་ཉེན་ཁ། ད་ངོ་ཡི་རུ་ཡང་རྟིང་ཤོག་ལ་ཅི་ལབ་ཡིན་ཟེར་ན་ཡེ་བསགས་སྟངས། དཔེར་ན་སྒོ་ཟེར་སྒོ། ས་གབ་ད་ག་ན་རོ་སྒོ་ཟེར། ས་དེ་བཏང་རུ་ཆེ་ཆེ་ལ་ག་གབ་ལ་ཡོང་ང་ཡོད། དེ་ས་བསགས་སྟངས་བཙུགས་སུ་ས་གོ་ཤུ་བ་ཟེར་ན་དང་ཤོག་ལ་ས་ནན། དེ་ནས་འོ་ཡི་ཏིར་འཇོག་སའི་ནི་ཤན་ཅིག་མི་འདུག་པ། འོ་དེ་ནན་བཏང་ན་འུ་ཟེར་ག་ཡོང་ང་ག་བཅུག་གུན། ག་ནན། དེ་ནས་ཡི་རུ་བཏང་རེ་ས་གབ་ད་ག་ཆ་མ་སང་དེ་ནས་ན་རོ་ཟེར། ས་གབ་ད་ག་ན་རོ་སྒོ་ཟེར། དེ་ནས་ཡང་སར་ཆི་བཟོས་རང་ན་ཡི་རུ་ད་སྒོ་ཟེར་ཡོང་ཟེར། འོ་ཐུག་ད་ཡི་ཝཊས་ཨེབ་རང་ཕེས་བུག་རང་མེ་སེཇ་རང་ལིང་ལ་བཏང་ཉེན་ཁ། འོ་ཐུག་ཟེར་ཡིན། དེ་ནས་ད་ངོ་མི་ཅིག་ཉོ་ཅེས་ལ་ཡི་ཕན་ཡོང་། ཉོ་ཅེས་ད་སང་ཡི་སེམ་སུང་རང་ཨོ་པོ་རང་ག་ཟུག་འཕྲོ་བ་ཡིན་ན་བ། དེ་ནས་འོ་ཡི་མོ་བཱའིལ་ལིང་ལ་འོ་ཡི་ཡོང་འདུག། ངོ་ཉུ་ཟུ་ལྟོས་ཚན་ཡིན། དེ་ནས་ཉོ་ཅེས་འོ་ཡི་ན་ཅན་བཟོས་རང་ན་ཉོ་ཅེས་མོ་བཱའིལ་ལ་ཡོང་ང་། དེ་ནས་འཇུ་ལེ།